Yeah, beta? Ande cwani ho? Ma beta fela. Yes, sir, yes, sir. Na fela ni fita ku wena, boy. Ni bata ku ni shanta wa teñi mudala kwa. Mudala kwa? Yeah. Oh. Yeah, ni bata. Ona pesa. Yeah, ni kuli fa ni bona kwa mwana ya ni shimbe fela. Ba ta ku shimba mwana. Yeah. Ba ta ku mu shimba kule muzi wa pili ngana ze mudala. Kapa no ka ambola ni yena first. Kona isi kona ni bata kuli u ni shanti ni yo utwa pili mwa kwa. Oh. Zivi, acha ni ku pushing mwe timu ko kona. Ai. Ale. Ona madala. Odi, odi. Eni. Ande mzee wa mabaya. Kuna mutu. Mu bona fela ukali? Ukali nje. Mani, mina ba ipatile. Na ngata moni mu lu fumani fa si ka ipata. Yes, ya, batu ba ni tondanga fela mwa story. Okay, hakuna ku ineza sa zama zama. Mu shimbe ze zende sa kwale. Zende, ziba fela na wa dizili ka li bona ku tia tia, ona cwalo fela. Tile. Somile, somile. Cheka situba kwa kateni ka forex. Last, last. Yeah. Cwale madala ba kuli ba fumana. Bo mudala ba fumana, bo mudala. Kona kono ku pini ba check ne muntu ba teñi mwali. Sisi kwa ba sina ku ba mwali. No mu bata. Kono akize sabisa uzomba bata. Mani? Taba ye sa isa. Taba. Kono uzomba bata a ki ze tuna. Awe, mada. Mane ki ze nyinyani fela. Ze nyinyani. Ze nyinyani. Kona se, oh, okay. Hakuna butata. Kona pa ni li boni ze nyinyani, zomba bata, zomba bata. Oh, awe, story ya ku ambola fela mwa. Okay, ku ambolisana fela mwa lingambolo. Yes, yes. Okay, kanti pini ba check ne fela ba soma ku ba mwali. Mwali mo. Ni na ne ni siyo kona ni punya, ha ni punya kana ni bona. Ate ama ba ishimbezi ni zende ba. Oh, ona cwalo. Okay. Isa. Okay, mwezi choma. Kuna ya. Dawa kile na. Ewa mbozi ni bona boye makande kaufela wa mbozi ni bona. Shangwe, ne lu bata kuli kambe mabita kwale, kambe lwa lekisa ale. Eni, ku na ni makuwa ba bata lwa lekisa ale mabita. Na ni baenyi? Okay, na mi kutela inyani. Ni lu ambole ni baenyi. Mafoni a teñi ya. Lwa kwanisa 1 week. Sasa ni bulelanga kuli bye bye ba tunda mezi bye bya ku lala-lala fa ma screen bye, ha bi na tuso. That's why mwa bona. Foni ye nse ku i chargingela last of last week. Fa. So ne i fela ki mulilo. Ye ha i feli mulilo, ye ha fela mulilo, hape lwa ekeza licwe le li mu kwateñi kwa pata. Oh. Shangwe. Mu lu zamaezi mucangana. Yes, sir. Shangwe. Shangwe. Wena, a mu ikuli ya bo nduna wena? Ki yena. Ki yena. Oh, Simo. Ao. Shangwe. U zamani mulikana wao. Zamani mutu wa ka. Na sepa ha koni ku to ni zweza libe tudo. Awe. A kuli ku na ni lidonki za ka zi pepile. Pepile? Ee, ha koni ku eza cwalo. Ki mutu wa ka, ha koni ku eza cwalo. Oh, sorry, kona story, ni kona ni story ya na ino zamani yona. Yono muzamani yona? Ao, ino. Kone sa ni boni fa, no muzamani yona i inzi kai? Ku na ni makande fela. Ku na ni makande ne ni bata ku ambola ni mina. U yo no mu bata ku ambola ni na. Ao. Shangwe. Ki makande mañi ao? No mbata, no ba bata ku leka plot. Awe batili. Ba ti ku leka plot. Ku na ni fela. Ni ka ba tolokela mwendi wa account. Mu ni zamaezi. Ao. Shangwe. Ati mushemi wa ka, mu ni cwana. A mu tiise kwateñi, ha ni utwi mazebe. Mu tiise. Oh. A mu lu boni cwana mushemi wa ka. Shangwe. Ki musipili no lu zamaela ku mwana mina ya, no lu bata ku mu shimba. Ku mu shimba ku mu isa kai? Lu bata ku mu beya fa lapa. Fa lapa? Cwale kwanu kwa inzi kwanu kwa Simbuzi? Kamba ki kwani? Kamba kwa mushitu. A mu tisi ho si ba mbona. A mu lu tolokela hande, a mu lu tolokela hande. Lu bata kuli a be ba ku luna. A be ba ku mina. Shangwe. So kona kuli mu talusa ati fo mu bata ku mu nyala. Ee. Ni masilipa a matuna ao mu tile ni ona a mu bata ku nyala mwanake. Kona se li ku tiniwa mazazi a. Ona. Ba kona ba se ku bulaya batu ba. Ki bona. Ba bonalela fela ki bona ba bulaya batu ba. Oh. Kona se li ku tiniwa. Mu bata ku nyala mwanake? Mwanake luli. Ana mina na ya. Fo ku mina babeli ba bata ku mu nyala ki ufi fateñi? Bona ba ba lukile ki bona ba. Shangwe. Oh. A mu lu tambeke pili ya ku lu sinyeza nako. Number 1, mu lu tambeka sheleñi ya ku lu sinyeza nako fa ku ambola ni mina fa. Lu si ka kena kale kwa makande ko. Eni, so, kono mu kile mwa ambola fateñi ni yena. A batili lu ambozi sha. So ki mina na ba mu palelisanga misebezi fa lapa la ka. Ba wi doka za ka tiseza. Kanti ne ba na ezanga nto, u kumbule ati a tapise mikeke, mikeke i fumaneha fa kuli mikeke a i tapi. Mwa lapa a fiye, mwa bona. So, kanti yo mutake ya na mu tiseza nto, ku sa sebeza fa ba, ki mina ndate. Ki mina na ba mu palelisa ku beleka, in short, mwanake. Mwendi ha ki na mushemi. A mu ambole fela, be nkile ni mu swani ni mu kalile ka mu ambola fela kuli. Cwale mu ni tolokele handendende, mu pila kai? Taba. Masheleñi a tanga mutu a bulukile nda. Fo ni sa utwisisi handendende, ki fa taba ya kuli munzi u mu pila kai pili, shangwe? A mu tolokele ko mu pila. Lu pila fale, fabuse fale. Kwale, kwale. Okay, so how are you meeting each other? No mu kopana cwañi? Ni mukwa kuti ni ba ku luna. Oh, ni bo mwana mina. Ona bao, how are you meeting each other? Oh, ni kile na kopana ni bona, no ku bile kwa ba ni kitikiti fale kwa mukiti. Kanti ki mina na ba izo mu nwisa bucwala, a izo kuta ku to shautana. Na to shauta maswe, musi, ku shauta, ku shauta, ku shauta. Ku bata ku pazaula ni jakete ya ka. So ki mina na ba izo mu nwisa bucwala. So a mu tise pili yani ya ku lu sinyeza nako, cwale kona lu ka ambola ya ka punya mulomo kuli lu mi lisa ku. Sinya nako ki nako. Sinya nako ki bukai? Sinya nako a mu eza 100 kwacha. Bakeñisa kuli fa mwa ni sinyeza nako fa ne ni ambola litaba za kwa mabita kwa. A ku mabita a lu swana kwa Alexa ale. So, ba ku lu sinyeza nako, lu ambolanga ni nako. Yena wa mu fumana mwana mina. Lu ambola ni nako, a mu lu fe ya nto yo. Ya ku ambola ni mina pili fa. Shangwe. Kozi mwa bona fela ni ke. Isiñi kozi, ha ku na kozi ye li teñi fateñi fa. Shangwe. Mwa zamaezi uli, ha ku na mo lu ka ezeza fa. Wena nebe, wena Simo, four four izi fo nebe mukeke mwa ndu ya hao ha u na. Nebe komoki ha u na. Ndate, mu na ni kubo? Ona. Batili, isiñi mina. Makatuwa u mu timile. Bana ba. Kapa mu ba babeli fa, kapa mwendi mwa inyelela kwale ku mu ina kwale. Batili. Nja mu inyeleli. Nja, a ini kwale. Mu tolokezi ku eza kuli u ina kwa. Oh. Mushemi wa ka fa ni bona kuti sheleñi no mpunda. Ba bata ba kwana. A kana ku kwana mbali mu palelwa ku kwanisa sheleñi ye nyinyani, 100 kwacha. Mwa palelwa ku eza nto. Ku kwanisa. Cwale nebe ya malobolo mu ka i kwanisa? Kwa kuti no lu ziba kuli lu taha kwa lingambolo. Kwa lingambolo. A mu lu tambeke yona. Shangwe. So ye ki ya ku ambola ni luna ye. So ya ka punya mulomo nge mu yo lutela ni nto, 1.5. So cwale kona lu ka to ambola zeo. So fa, wena Simo, u yo bulelela kuku wa hao kuli a nangana. Shangwe. Fa kona ze ni ku bulelela kuli kuku wa hao u yo mu bulelela ati a nangana. Ba ize. Kanjata kana kila ntielanga kale, kana kila ntielanga kale. Na nange ku lu file luna nya, luna nya, ki to wa luba ku kwela kwela fela, lu ikweli ntu tobolo, tu sina bona. Mu zibile cwañi kuli ki bo kuku, ne mu ile ku ñaka? Wena ni ku bulelele u mwanana yo munyinyani u si ke wa ni buza stock and basket. Buza, okay, na buza fela, mu ziba fela ku buza mutu a sa. U si ke wa buza. Kanti ni ko ba bulelela. Yes. So, yo u ka kala ku mu kuteka a ka to puma mulomo kwanu. Fa, ki mukwenyani fa. Mwanake a fumanehangi ni majanki. Shangwe. So fa, lu mu file fela nto 2 days. Mu yo kuta kwanu, lu to ambola zeo. Shangwe, ha lu ka mi latelela kwa lwa mi leka Simon, ha u to lu shinisa nako. Ha lu kwile. Ni tumeli. Mutu yo ta ni masheleñi hana, mutu a yo ta ni nto. Kamba ki kwatale, kamba ki kaja tile. Yo kutani masheleñi a sina tu. Luna lu lekisanga maploti luna ki ma 10 million, ma bukai kai ko. Ni izeze fela ni bo mani ba, bo MP ba mwendi ba ka nse ndingela kwateñi nebe ya sina. Lipuzo za teñi. Hao. Kuti a ku mu sinyeza nako, kuti kafela ya ku mu sinyeza nako. Ona fa, ona fa, ona fa. Sinza mange ni milondo, oh, ona fa. Sai. Zama ku lika, ku zama, ku zama, kuli mwendi bo mudala ni ka ba fumana, ku poto wa so wa, zi wala. Kuda ba kuteka. Ana u peza ni bona mudala. Na fa ni komokezi, na fa boy. Komokela nyape. Kuli mudala wa hao yale, u kondela nde boy. Wena, wena u no banga ni ngana wena. U bule cho bo mudala ba ka wa konda. Awa. Mane ni doka ni ka mu mamela, u lu doka kuli a si ka nyaliwa ka batu ba bashona, wa kona ku shwa wala bo ndate. Muno wena. Wena pesa u ni komokisa. Awe. Muno banga ni ngana wena. Mushwale bo ndate wena. Mane ni ka lita bana ba swana inge mina, ba bona inge majanki. Ha na ku lumela kuli ba nyale Doka. Hao. Ni ka ba tabisa, noti mina, ba Bashaola bo ndate. Hao. Wena. Kanti luli mwa lapa la mwale ha ku na shutano. Mwa swana kaufela mina. Kaufela ki semu, kono zono mubati. Niti. Wa bona kuli ki semu we. Ki semu. Kwa sambola yo, madala ba kaufela ki semu. Mane kambe ne ni li teni mwendi kambe ni mu nati. Fa mwendi kambe ni mu zama, kambe ni mu zama inge ni mu nati. Ana ze kambe lo li lekisa kwa bangi mesa kambe lo li cincisa bangi. Ni matema kwa. No zezo. Natela mwa lapa na mwana kaufela mudala. Mane kanti a mu na. Na ni swabile. Ha na ku lumela. Ba ba cwana ba kunye, ba ba la ku ba ba cwana ba. Ha ni lumeli. Neko ka eza cwana ko ba ni masheleñi a u lata kono. Kono musizana yale ki yo munde ni mu latile, ki yena ni bata ku beya fa lapa na. Wena u bata ku beya mushimani fa, u bata ku beya Doka fa lapa. Bone fela manzwi a zwa kwale. Awa, semu. Ku feza na fela. So u bata ku yo lwanga bo ndate bakeñisa Doka. U lata Doka bo ndate enya. Ni na mulwana enya. Ze sa latikili ngambolo. Ze ba wala tinga bo ndate ni wena. Bo ndate ni wena. Wena. Asha wena. Ku lupa, mane ha na ku lumela. Awa. Kakuli luna lwa shapa. Wa ziba kuli luna lwa shapa kwanu. Ku shapanya. Kale mapili fo u felela munzi. Nje u bata ni kale ku weleza ba kweka fa musika mwa fita, mu ni bulelele pili. Bale kaufela bale ba ba ina kwa mandu yale ka fani. Wena u nahana kuli ba sike ba fita. Bale ba shuta, lwa ambolanga ni bona, ba shutana ni mina. Mina fela muno. Esi ba ku bonanga fa u mwenyi, na cwale ni wa bo bona. Ha ni ka ba bulelela fa mina mu, lu ka mi zamaisa ku bitinisa tusela ku bishapa konji ko u fita kwa Bashaola bo ndate ba. A bona. Bona mdabweni kuti abwa we, wa bona. Luna ne lu yande kwani taba za bona, kono batu bo kukwa, bo mani, bo mudala ba bona ba ambola fateni za kuku. Kuti ya ba tesi kanjata bona. Ne ba ba boni. Ba ba boni cwañi, ba ba boni. Ba boni inge ba ka laleka kanjata. Ha ku na wena za kwata zeo. Wa bona kuli ki semu. Ki semu. Batu ba ku na mane wena, zama fela, zama. Bona mane mwendi bo ndate ba si ka ta ni ka chapuka ba zamanga. Ni kwa kambe ba ku lemile kwa putula ni bulukwe. Oh, shela wena u shela fela. Ni ka ba kuli ni zamange ni ka chapuka mina ka mu lema inge wa makutu ni maluko a ba ka taku. Wena, wena, kase kuli ku bundule wena. Get out. Asha, u ye, u ye. Ale ta lo cheza. Mwendi ni ka ba wa teni pilu we. Wa bona sasa zipanga fa kunyingi. Taba na teni le. Kanyeza mufumane Doka, kace kufani ku mu bulelela niti, nga la zize mani, za li za bukuba. Nebe kizo, ni ka mu batela mihala ye mituna, nebe ale, lu pungisanga mana. Wena mane, mane wena Doka, Doka. U nyemisiza ulo. Kono, kanti kono bana ba ba majanki bale, bone, bone wa. Batu ina kutushwala bo ndate, u kala ku ni bwa. Shwala bo ndate, luli mane inge kula ki bo ndate mane. Bana ba majanki ba. Mane, mane, olu sika bwa ka mane, ni kambe kile mane, nga ha mwana wa mane, mane ku kutama pili u ka mbola fa mia. Wena, ni ambola fa mia. Fa muuna wa janki cwalo, wa ka to kwaneka bo ndate wa ka to bulela. Za timeze ze tuna, tuna, za kuli mane ha zi zibali kuli u li zusa kai, inge za ku pangisa. Za ku pangisa kai, ki zona ze tiana fa zali. Za ku pangisa. Kanti ku swanezi wena ni muuna wa hao mwa swana wena. Kiñi? Kanti ki muuna u sili ku bulela yo, ki mañi? Na nya ni mu zibi. U teni cwana wa bulukwe wa girini cwana. Wa bulukwe wa girini. Ni bintu ye bituna so na tile ku bo ndate. Mane, ha ni zibi fa kuli ka bo ndate ba mu sweli hande swa tuna ba mu kopile ni meeto, ha ni zibi hande. Kono u teni muuna na tile, ha ni mu bulela kwa na tile, u to bata bo ndate. A ya ku ba bata cwana, a si ka ba fumana. Ani u kuta to ni bwa kuli kana mane wena ni bo ndate ao mwa swana ba lyangana. Ni bate ku mu pwacula mane, ni bate ku mu pwacula. Cwale ku tono fa kuli ka chapuka ka ba inanga ni kona bo ndate kwa tuko, bona mwendi ba ka shimbile, kambe ni mu lemile kwale kwa bulukwe wa pili. Tine bintu ye bituna so, bituna luli so, kono so bale wena Doka, tuwele, bale muuna yale, na ku, ha ni sa lata hape ku mu bona hape kwa ni yale, yo mu bulelela, u mu lizeze. Na nya ni mu zibi. Ha ni sa lata ku mu bona kwa ki nto, ki janki yale. Na nya ni mu zibi muuna yona. U bata ku nyala wena kono shwala bo ndate ni bo ndate ao, bo ndate ao. A nyale na. A nyale wena janki. Wa mu ziba Doka, u si ka latola majanki ba. Na nya ni mu zibi yo. Ne ba tile ba babeli, cwale yo muñwi wa bulukwe cwana ki yena na ti wa ta ku nyala wena, mane ki muuna wa hao wa mu ziba. Na nya ni mu zibi. To shwala bo ndate. U zibile cwana? Okay. Ku bona yale mwana wa bo nduna yale ki yena na mu kakanyeza, ki yena a zibile. Kakuli wa ziba, na kona ku lumela. Kanti ha ku zibi, bona ha ku bonanga fa. Cwale yale mulikani, yale mwana wa bo nduna yale lu ka mu dilinga. Bona mu siye lu ka mu dilinga. Lu ka mu dili, kakuli ne ke ze ba wisize, ni li boni, ze ba wisize. Ze ki janki yale. Ki ma mask yale a ba jankingisanga yale. Oh. Ki janki yale, u si ka mu lumela mane yale. U ka nata bo ndate, bo ndate ba yanga mwa market. Cwale ba ka ya kwa kono ku yo ba nata kuli bona kuli this. Ki janki ya kwani. Cwale mwana wa bo nduna lu tokwa ku mu yela ni ku mu bulelela kuli mutu yani u izo supeza fa. U si ka kuta, u ka mu bulukela maka. Yo mu bonisa kuli kanti mina ni mu wisize. Ate za mo eza, eza zona, u eza fela, mo tuluka cha kwateni, tana, u ka tala fa. Bona ba ba nyemisize hahulu bale. Ba sa lu feedingangi bale.